Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba domingu, 7 de fevereiro 2021, quinto domingo do tempo comum. Leitura tolu ne'ebé mak Inan Santa Kreda Katólika haraik mai ita atu rona, atu medita, mak hanesan tuirmai ne'e. Primeira leitura mai husi livru Job. Segunda leitura mai husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korinto. No terseira leitura, Evanjellu rasik, mai husi São Marcos nian, Marcos 1, 29 até 39. Ne'e evanjellu ida badak loos, entaun ha'u hakarak lee hamutuk ho imi Evanjellu domingu ida ohin nian. Haktuir nune'e: Jesus fó isin-di'ak ba ema barak. Wainhira Jesus sai husi sinagoga, nia hamutuk ho Tiago no João, bá loos Simão no André nia uma. Simão nia banin-feto moras isin-manas, toba hela. Sira fó-hatene kedas ba Jesus kona-ba nia. Jesus hakbesik ba nia, kaer nia liman, hodi tulun nia atu hamriik. Isin-manas lakon kedas, no nia hahú fó han sira. Iha lokraik, loron monu tiha, ema hahú lori ba Jesus ema moras sira, no sira ne'ebé iha diabu iha sira-nia laran. Ema hotu sidade nian mai halibur an hamutuk iha odamatan. Nia fó isin-di'ak ba ema barak ne'ebé terus moras oioin, hodi duni sai diabu barak. Maibé nia la husik diabu sira ko'alia, basta sira hatene katak Jesus ne'e sé. Ha'u maun-alin doben sira Lia Maksoin. Maluk sira, ita tama ona ba iha kintu domingu tempu komún, ita haree katak atus konkretu Jesus nian, ida be nia mai atu hadomi, ida be nia mai atu serbí, ida be nia mai atu fó perdaun, ida be nia mai atu soi, akontese tebes duni, iha lala'ok, iha manifestasaun atitude Jesus nian, liuhusi Evanjellu domingu ida ohin nian, 7 de fevereiro de 2021. Iha ita-nia moris, iha ita-nia kontestu rai Timor, espíritu ida be Jesus iha kura ema, espíritu ida Jesus iha fó isin-di'ak ba ema, ita tuir ita-nia esperiénsia ema Timor nian, ita-nia avó-feto barak, ita-nia avó-mane barak, ita-nia maun-alin barak ne'ebé mak iha karizma ida ne'ebé mak Maromak fó ba sira atu kura ema. Ita agradese tanba kada ita ema ne'e iha buat ida úniku, iha buat ida partikulár. Ho ita-nia fiar, ho esperiénsias kona-ba medisina, ho esperiénsias fiar nian katak ita-nia ai-kulit sira, ita-nia ai-abut sira, ita-nia ai-tahan sira, ne'ebé mak Na'i Maromak rasik kria iha natureza nia leet, iha ita-nia moris loron-loron, ita bele uza mós hanesan instrumentu atu kura malu, atu fó isin-di'ak ba malu. Jesus fó isin-di'ak mai ita, liuliu ba sira ne'ebé mak fiar iha nia, ho ninia podér rasik, ho Espíritu Santu ne'ebé mak horik ho nia. Maibé podér ne'ebé mak Jesus iha, Espíritu Santu ne'ebé mak Jesus iha, nia hada'et mai ita, nia fó mai ita, liuhusi ita-nia batizmu rasik, liuhusi sakramentu krizma, liuhusi mina sarani, liuhusi ita-nia komuñaun loron-loron, ita rasik mós iha forsa espirituál ida, iha forsa divina ida, katak ita mós bele kura malu. Pelumenus ita kura malu ho dezeju di'ak ba malu. Pelumenus ita kura malu ho fó korajen ba malu. Pelumenus ita kura malu ho komprende malu, no fó perdua ba malu. Maluk sira, ema dehan katak wainhira ita iha moras ida, se karik ai-moruk ida baibain, ai-moruk médiku nian labele kura ona ita, Jesus hanesan doutór divinu ne'ebé mak tuir ita-nia fiar sei bele halo milagre iha ita-nia moris. Entaun maluk sira, fiar katak Na'i Maromak bele kura ita ho maneiras oioin de'it. Na'i Maromak bele kura ita ho ai-moruk oin saida-saida de'it. Na'i Maromak mós bele kura ita liuhusi ema sé-sé de'it. Ke importante ita haree katak buat ne'ebé mak ita simu, ema ne'ebé mak kura ita, katak sira iha duni forsa divina, forsa espirituál ne'ebé mak mai duni husi Jesus. Wainhira ema fó isin-di'ak ba ita, wainhira ema kura ita, ita rekoñese katak ne'e grasa, katak ne'e manifestasaun domin Jesus nian rasik mai ita, liuhusi ai-moruk ne'ebé mak ita hemu, liuhusi ai-moruk ne'ebé mak ita han, liuhusi ai-moruk ne'ebé mak ita hariis, liuhusi ema ne'ebé mak fó isin-di'ak mai ita. Ita husu grasa atu ita ida-idak sai instrumentu lori isin-di'ak ba malu nian, hanesan Jesus rasik. Nia rasik mak sentru isin-di'ak nian ne'e. Maluk sira, husu grasa, atu iha moris ita ida-idak bele sai doutór espirituál ida ba malu. Katak iha moris ita ida-idak bele sai mós doutór saúde nian ida ba malu. Maibé keta haluha, ita-nia moris tenke moos. Moos espiritualmente, moos fizikamente, no moos ida bolu naran umanamente. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo, um bom de boa saúde. Loke an ba, atu Jesus kura ita ho forsa divina espirituál ne'ebé mak nia iha. Dezeja ba imi um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.